Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, пазох сірернең хада Сибдей Том, пазох пу ойынның грузоперевозки орыстап чоохтаза, я. Ну, пір сӧснең чоохтаза, мында хысхаҷахти, тізе таарлап, анзын-мынзын алчырып, анаң ахча тоғынҷаң оңдай пар, че. Хысхаҷахти чоохтап пирем, минің хайдағ ам оңдай, минің сағам амна ойынны пастапчам, ӱзінҷі уровень, я, мында ӱстӱнде кӧрчезер, я, водитель тадар. Сағам минің тоғын полған ахча прай, мына кӧрчезер, информация, компания кӧрчезер, Хакас чол адалча минің компаниям. Пӱӱнгі тусха 31133 евро, ну, улуғ нимес, минің пір ле гараж, пір ле грузовик, позым-позыма тоғынчам, пір ле минің водитель, я, шофёр. Читі кӱн аразына, ну, пу ойын кӱні, читі кӱн аразына 32 муң тоғын полған полчам амды. Хайдағ минің мында ситуация пӱӱнгі тусха читіре. Мин алғам банкта кредит 100 муңа, ол кредит ам тӧлеп парчам, 2888 евро. Кӱнзей тӧлирге кирек, я, кӱнзей. Че, мин ам хайдағ ниме ибзерге сағынчам. Мында мағаа чииттер килгеннер, олар чоохтапчалар, банктар. Аарлығ клиент, я, піс 500 муң лимит евро пирербіс тіпчелер, я. И олар тимделер 500 муң мағаа евро пирзе, а мин сағынчам ал поларға гараж. А гараж алза, ол турча 180 муң евроға. И гараж алза, ағаа хоза машина аларға кирек. А пу мағаа машина турча 90-ҷа муң салковай, анаң чох шофёр аларға кирек. Ну, впрочем, хысхаҷахти чоохтаза, ол гаражты алза, анда ікі машина ал поларға чарир, сағынчам, ну, кӧрібізем. Че, минің пу ікінҷі кредит, ам ал кӧрерге аны сағынчам, я, парчабыс ниме банк сари. Мына 400 муң салковай, я. 400 муң салковай даа алчабыс. Так, кӱннің сай 5788 тӧлирге кирек полар. Чараса ма? Чараса. Аха, кредит алдым, я, че, а минің 431 муң салковай пол парды. 431 муң евро, хайдағ илбек ахча, ху, амды. Мағаа кирек айланарға компаниям сари. Мына, я. Пу минің гаражым, мында гараж. И гаражты алғыдар ӱчӱн мында нинҷе тӧлебізерге кирек полар? Мында мағаа машина ал поларға кирек полар, неке. Так. Ну, гараж, гараж, чох, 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 мағаа. Саба итчем мин. Мағаа ал поларға кирек гараж. Ам пу ойыннаң сыхчабыс, я, мин кредит ал полдым. Ойыннаң сыхчабыс пу нименең чізе. Мына, мин ам гараж алҷаң орындазым. Мында піди картаны алза, мына, мин гараж алҷаң орынға кил полғам мында. Довер городта, Британияда. Амды. Enter пасса. Вы действительно желаете приобрести этот гараж? Я, мағаа пазох пір гараж кирек. О, ӱс орыннығ гараж. Мына. Мына, пу минің гаражым 180 муң евроға тӱсче, мында минің машинам тӱсче, я. Андағ. Піди кирібіс. Ам пу гаражха мин ам ӱс машина кире сӱр салза, хандыр поларҷых, 351 муң минің хал парды. Амды, амды парчабыс пазох. Айланчабыс пазох пу пістің настройкаларыбысха, я, компанияға, амды парчабыс. Так, піс, так, тохтаңар, тохтаңар, хайда полды минің машиналарым, не, покупка грузовика. А, тохта, компанияны кӧрібізерге. Піс анда ниме пол парды. Мына. Минің пу Реймс городта пір гараж пар. Пір ле орыннығ гараж, я. Я, странно, улучшать пу завод. Мында пазып соғылтын аланғам. Че айтпас. А мынзы минің пол парчам Довер городта, Британияда. Довер городта ам ікінҷі минің гараж пол парды. Пеер ӱс грузовик кире сӱр саларға чарир, я. Амды кірчебіс. Перейти, пеер пасса. Гаражные места кӧрчезер, я, ӱс орын, мына мында ӱс орын. Перейти ол гаражха. Піс андар парбаспыс сағам, піске ам мында ал поларға кирек ікі машина. Ӱс машина ал полбаспыс, ікіні ал поларбыс. Амды покупка грузовика. Мына піс пеер парчабыс MAN машиназар. Пазох ла пістің чол. Посетить автосалон. Килчебіс мына автосалон, кӧріңер. Пу MAN машина, мына мин сағам чӧрчем сарығдаң, я. Ал иң ниик машина. 97 муң. 107 муң, 136, 149, 150, 162, 175 муң. Оларға мин сағам ахчам читпес, мында паала, я, мында пасхаларын уровеньға читірерге кирек. Че, ам мынзын аларға кирек, купить. Нет, за руль не хочу. Мин андар одырбаспын. Так. Выберите место в гараже. Так, хайа гаражта. Так, піс ам мыны ал поларбыс, я, вот, пу городта, Доверде. Алчабыс гаражты, таңмалапчабыс. Окей, пас. Аха, алғыс ползын, тіп, олар пісті махтапчалар. Так, халабарды 153 муң, ам даа пір машина аларға кирек. Пазох пасчабыс купить. Я, чох, хотите сесть за руль? Чох, не хочу. Пазох олох нимезер, я. Ана ікінҷі таңмазын таңмалапчабыс клетканы. Гараж, окей, пас. Так, че, алғыс ползын, я. Амды покинуть салон, халабарды 55 муң минің мында. Че, ам айланчабыс позыбыстың системабыс сари, я. Ам айланалар гараж сари, мына компания пістің. Мына Доверде. Я, ам піске ноо ниме дее кирек, пу машиналарға ам шофер даа поларға кирек. Таңмалапчабыс пу машиназын и мында пасчабыс. Мына пістің ам тоғынарға сағынчатхан шоферлар, я. Но мин сағынчам, мында хайзында пасчам, мында пасхазы чоғыл, олар мындағ ахча. Зарплата рейс 361 евроға пір рейс. Тоғынарға сағынчам, 355. Но ал полар 355-тең, я, салон. Алиса, Люсяны, так, мынзы хайдағ ниме таңмалар, андағ ла. Пірер таңмалар ма хайдағ полза. Ал полам, Алисаны ал поларбыс неке. Таныхтапчабыс, нанять водителя. Ясно, полезно, я, 500 евро. 500 евро ползын, пошла. Че, ползын, 500 евро даа ползын. Так, ам піске чарлапчалар, что я, позы ол ам тоғысха сығар. Ам ікінҷізін таңмалапчабыс, пазох тілепчебіс шоферді. Аха. Люся халды, Арик хайдағ-да мында. Ал полар Арикті, мин чӧгіт 361, я, позын, я. Таңмалабызар Сюзанна. Водитель нанять, 500-ке, 500 евро. Алдыбыс. Но пірдеезін ағаа даа парды амды. Мында пістің пу Довер городта ікі машина пістің пар. Мына, я, пу шофёр. Рейтинг, ана пассы, дее, я, статус. Я, мулар ахча тоғынарға киректер. Хайди олар ахча тоғынарлар, піс кӧрербіс пасха уровеньнарда, но позыбыс хайда чӧрербіс. И піске хайди олар хабарлап турлар, че. Тағамза мин алғыстап сағынчам, кем кӧрген. Пу видеоны мин мында кӧзіт пиргем, хайди машиналар мында алчалар, хайди гаражта ал поларға чарир, пурнада хайди кредит ал поларға чарир, аны кӧзіткен полғам. Ікінҷізі, хайди ал поларға чарир машинаны салонда, я. Анаң ӱзінҷізін, хайди ал поларға чарир машина алған соонда, ікі машина алған соонда, хайди оларға шофёрлар табарға. Ана пу ӱс ниме, пу кӧзідігде мин кӧзіткен полғам, че алғыс ползын, пазағызына читіре.